बड़े दिन होई गे, सरिता भैन जी ने फोन बी निं कीता। आपूं गै पुच्छी लैन्नी आं हाल चाल फोन करियै। हैलो, हां भैन जी, में बोल्ला नी। ठीक ठाक भैन जी, तुस सनाओ? खरे भैन जी, खरे, ठीक ठाक। घर गै भैन जी, कुत्थै जाना? हां, ओह् बी ठीक न, ञ्याणे बी ठीक भैन जी। तुस सनाओ, ठीक ठाक? हां। नेईं, कदूं? ना भैन जी, मिगी निं सनाया कुसै बी। सच्च? एह् भैन जी, पता निं केह् पाप ही कुतै दुनिया बिच छाए दा। हां, पता निं केह् कोई पुट्ठ सिद्ध होनी ही कुतै। हां, ना मड़ो, मी एह् साढ़े गुआंढी बी नेईं सनांदे हैन। एह् जलदे साढ़े कोला। हां, एह् तुसें सनाया, मिगी पता लग्गेआ, नेईं ते मिगी कुʼन सनाना बचारी। हां, चलो कोई निं भैन जी, अस ते इʼयां बी भैन जी, ताईं तुआईं दी गल्लें घट्ट गै जकीन करने। हां, एह्दा पापा ते भलेआं गै निं करदा। हां, ठीक ऐ भैन जी, ठीक, कोई गल्ल निं भैन जी। हां, ख्याल रक्खेओ भैन जी अपना बी। हां, ठीक ऐ भैन जी, अच्छा भैन जी। हां जी, सुना दे ओ? सुनीता भैन जी कन्नै ही गल्ल होआ दी हून मेरी। सना दियां, आखा दी कोई कल परसों खरै चन्न पुट्ठा ही चढ़े दा। हां, एह् पता निं केह् कुतै पुट्ठ होनी कुतै दुनिया बिच। एह् संभनी आई दुनिया सारी, सारी संभी जानी दुनिया। अच्छा, ते तूं केह् करना हा? तूं चन्न सिद्धा करी लैना हा? ओ पागले, जे चन्न पुट्ठा होई गेआ ते चन्नै आह्ले लोक थल्लै डिग्गी पौन। इन्ना बी दमाग लाई लै कर। किन्ने बारी आखेआ लोकें दी गल्लां मत सुना कर, मत सुना कर। लोक छड़े शोशे मारदे। पैह्लें आखा दे, "मारै, ओह् तारे बिच जोत बला दी।" फ्ही आखा दे, "मारै, घर घर कोले निकला दे, कोले टिक्के लाओ।" तेरे कोले चक्करें मारी होआ पूरा बेह्ड़ा पुट्टी टकाया। ते हून ओह् चट्टू डंडे आह्ला नमां शोशा। 15 दिन होए अज्ज चटनी कुट्टियै खाद्धे दे। तूं ओह् बी चुक्कियै ते अंदर धरे दा इʼयां। भला उन्न, उस केह् बगाड़ेआ तेरा? जां उन्नै केह् देना तुगी? गल्लां करा दी। हां, ते लोक आखा दे सच्च गै होना नी। जित्थै इन्ने सारे लोक करा दे ते असें केह् ऐ? ते अस कोह्के कोई पल्लेआ पैहे खर्चने न? घर बेहियै टूना गै करना नी। मासा कोई कम्म आखा दे, कदें ढिड्ड पीड़ ते कदें लक्क पीड़। म्हीना होया अज्ज घर बैठे दे, जे हून कोई सनाऽ नी ठेके खुʼल्ली गेदे, ते दिक्खेआ किʼयां धूड़ बटोंदी ऐ। हां, ते ठीक ऐ, में केह् लैना तेरे कोला? जो मर्जी करदी रौह्। एह् ते लाकडाउन दी बजह कन्नै मी एह् दिन दिक्खने पवा दे, नेईं ते में इसलै कुतै होटलै च बैठी शैल मजे कन्नै रज्ज होना हा ला दे। अच्छा ठीक ऐ फ्ही, अज्ज होटला परा गै खाएओ, मेरे कोला निं पकदी, मेरी अग्गें बाह्मां पीड़ होआ दियां कपड़े धोई धोई।